تکنوازان، برنامهٔ شمارهٔ 438. در این برنامه فرهنگ شریف، کامران داروغه، منصور نریمان و جهانگیر ملک شرکت دارند و قسمت‌هایی را در دستگاه سه‌گاه اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 438 تکنوازان.